Makanya ayo kita sadari hidup ini sementara, sampai dulu jinne tallasa. Deh, tidak ada manusia yang hidup abadi, Pak. Apa-apaya lagi ri lino ni nacini' mata, na tena antu kana sampang kamma anjo kamma terus, pasti akan berubah dan pada akhirnya akan berakhir. Dan seperti itulah hidup. Kamatsali ghaitsin a'jabal kuffara nabatuhu, tsumma yahiju fatarahu musfarra, tsumma yakunu hutama. Gambaranna anne tallasa' kana-kana Allata'ala, kamma tonging tu lamung-lamunga ipantara' ri tanaya. Punna uru' timbo nai' nicini' nacoppong timbona, pakarannu-rannui pa'mai'. Punna uru' timbo nai' anjo lamung-lamung rannuna tu patania. Oh, karaeng coppona lamung-lamungku. Oh, karaeng ga'gana lamung-lamungku. Tapi ingat, lanraji tu coppong nucini'. Mulaimi kunyi'. Apanna kunyi'? Leko'. Mulaimi nikana, "Oh, angngapa nakamma monne tiboang? Kunyi'mi leko'." Lanraji kunyi', summa yakunu khutama. Lanraji kunyi', runtung, ru'rus, mati. Inilah hidup, Pak. Kammaminjo tallasaka, ri wattunta lassu appakarannu-rannu nannicini', assala ana'-ana' beru lassu, tena tau angkana kodi-kodina, manna po'nya appakarannu-rannu. Le'ba' kuccini' ana'-ana' lolo mae nitoa nanigana, "Angngapa napannyakkanna?" Nga pasti, "Aduh, kare, ga'gana naung cucungku, udi, ga'gana naung kamanakangku, mana dongko janya." Pakarannu-rannu to? Appakarannu-rannui. Sa'genna nai' akkale tu lolo, akkale tu rungkamo, apalagi beru-beru mode na tau lolo, manna ponya dongko. Wih, cantikna deh anak tu lolongku deh. Padahal ponya jinjo anak tu lolona. Kan dipalecei. Karena beru-beru bakkaki. Apalagi selesai kuliah, le'bami niwisuda, oh, rannuta deh. Beru lulus di perguruan tinggi, ayo syukuranki. Betul? Betul. Apalagi daftarki poeng pegawai, langsungi poeng lulus, oh, rannuta deh anakku, eh. A'jari pegawemi, a'jari taumi. Bahasanya kan. A'jari taumi, nak, naga pegawemi. Bahasa tollo-tollo injo. Apa nampapi tau ana'nu? Jari tena lulus pegawe, teai tau. Iya. Sallono ana'nu tau, napilih pegawe, bukan tau. Jari injo teai pegawe, injo apa injo mae kodong siluari tanaya, nu kana barang tumpang jinjo. Tau-tau janjanu. Nakamma minjo pengaruh-rahuanna, kan dianggap sukses. Yo, padahal anatta anjo lulus jadi pegawai, masuk usia 50 tahun mulaimi minra tanja'na, masuk di usia 60 tahun mulaimi pensiun. Punna pai' pensiun. Kasintena pada pensiun, naruntung, ru'rus, mati. Ya. Jadi, mai pegawai pensiun, ha? Pas pada mau. Artinya mau terus. Ih, kan dia lagi tenai na pensiun, nakkulle terus. Lagi pensiun, mau. Dan ini kita seperti tanaman. Kunyi' mako antu punna pensiun mako, kunyi' mako. Iya mako, injo pikkiri, toa mako. Injo naung nikmati, injo niaka toa. Iya tong pon maeng-maeng manu toa mo. Taya mani kan siapai nuruku, nami kan itu. Mate. Dah. Oh, matauna mate, pusing dulu. Ih, pikkiri. Toa ma anne kamma lamung-lamung kunyi' belekokku, kamma kuganti kalengku ngira rappo la siapa. Aku na lamung-lamung na kunyi' mo pa'mana' rappo se're-se're mah. Betul tidak? Jadi punna toa mako manu nuganti kalennu na siapa tu mamo nukulle toa. Teami kau pikkiri tau kau manga dipikkiri. Kan siapa yang mau mati deh tua. Makanya hidup seperti itu. Makanya anne ri wattunna kammaki lamung-lamung kacoppong-copponganta, Pak. Kabaji-bajikanna rappontanne, alle memammi manfaatkan anne. Gassing topako nampa nukana, "Ero' kupaeng apa tena? Ri wattunnu kabaji-bajikannu." To? Ri wattunna gassing-gassingannu. Pa'matu-matu memang. Malam ini banyak yang hadir anggota DPR. Pa'matu-matu memang, ka kammaki' anne lamung-lamung kacoppong-copponganta. Ih, na se're wattu ru'rusu'ja ko. Eh, lamaing apa punna la'jari anggota dewan ngaseng turusu' anne, anu se're wattu ru'rusu' ngaseng anne. Itojeng. Jadi ditappa. Ciniki misalna. Eh, makanya karena kammaki' lamung-lamung kabaji-bajikanna anne rappongka, ammatu-matuki'. Ammatu-matu memang. Anne kodong ra'yaka, anne mae kodong sanna tu lompona harapanna. Iya, wakkeletta antu kodong, eh. Para kulle tonji rate anne, apa tong tu mae rate, nakkulle tong apa naung mae. Aku jadi harapan, maka punna mai mako anggota dewan, apa pole diharapkan ri kau? Apa kali sih ini, malu-malu tena muni kio. Karena le'baka jari anggota dewan, mingka kodong aja. Paingaja, paingaja. Eh, kabaji-bajikanna anne. Ri kamma-kammaya, matu-matu memang maki', Pak. Tidak semua orang bisa mendapatkan kesempatan di situ. Betul? Betul. Iya. Jangan sampai, jamaah, lewatlah masa aktif kita. Allalomi anne masa-masa kulleta matu-matu, nampaki' nisassala' kalea. Ka'de' gassing inja. Ka'de' a'jari anu inja. Apa pole? Penyesalan sudah tiada guna lagi. Ri lino memangmo punna allalomo masa anu, natenamo nitarimai sassa' lalanga. Apalagi ri ahera' punna sassala' kaleatte, namatu-matu. Betul. Adakah nanti orang yang menyesal nanti di hari kemudian, Pak Ustadz? Banyak, Pak. A'rupa-rupa taua ri ahera' batena kunraring. Rupa-rupa. Nia' sallang ri ahera' ammarrang ri Allata'ala, "فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق." Coba. "Oh, Karaeng, ka'de' nitunda rong kamateangku, Karaeng, manna sampe' duduja." Kana tong Karaeng Allata'ala, "Langngapako ritunda?" "فأصدق, lasidakka rong, Karaeng." Eh, maki' nai' kunraring punna kammanjo? Tau kalumanynyanga, eh. Tena kana ri ahera' poko' marrang kana kate'maki rong pamatea, nasidakka rong, Karaeng. Ri wattunnu tallasa', ri kajai-jaianna doe'nu, angngapa nugigili'? Angngapa nusibaku? Na'giring mateko nampa erokko sidakka. Terlambat mako, Bos. Sidakka memang. Iya, kan? Jaji kamma-kamma anne tu jai doe'na ero' assidakka punna latattannang fotona. Padi sidakka iya le, mana teako napasepeti. Jadi kana te, bete, alle dia. Tapassupai kalleng. Tau gigili' mentode. Ya, Pak. Sini sila ruan, nah. Jadi nai' larro, ponno-ponno itu. Makanya rattunna kania'-niakanna doe'nu sidakka memang. Apa susahnya bersedekah? Adakah orang jatuh miskin karena sedekah? Tidak, Pak. Justru orang bersedekah akan semakin kaya. Tidak ada orang rajin sedekah jatuh miskin, Pak. Karena sedekahmu itu akan dilipatgandakan oleh Allah balasannya. كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مائة حبة, kata Allah. Kau sedekah di jalanku, kata Allah, assidakkako karena nukurellai, kamma tonja kontu tau lamunga si'de naung lamungang, attimbo nai' lamunganga sipoko'ji poko'na, mingka tuju tangkenna. Natunggala' sitangkeng ngerangi rappo 100 lisere'. Nampa tuju tangkenna, berarti si'deji nulamung, 700 lisere' rappona. Maka semakin kau bersedekah, kau akan semakin kaya sebenarnya. Mingka ngapa anjo tau ri ahera' pelo sidakka? Maka tidak gampang jadi orang ka-, tapi lebih susah jadi orang mis- Nakana tu, "Enak kemala-mala kuda jadi tu kalumanynyang, kaya na bunuh kalumanynyang." Injo mikirna deh. Asli calla-calla tong. Karena eri, angngapa injo nyako kalumanynyang nagigi-gigili' kamma. Kadi nakke kalumanynyang. Pore bintu, eh. Kadi nakke kalumanynyang, pret. Kadi nakau kalumanynyang gigi-gigi lagi gigi kan. Iya. Karena pengaruhna setang. Pintar itu setang. Semua peluang yang buat kita masuk surga, jomini najempang setang. Ya, jalannya orang kaya masuk surga kan sedekahnya, Pak. Sedekah. Apa lu patuang kau tu kalumanynyanga? Udah kau tamat suruh, pasti sedekah. Iya toh? Jari iami najempang anjo setang. Kapang nia' tau kalumanynyang tena manna sidakka, anu agammo anjo setanga biaya. Tuji. Jadi jangan terlalu senang jadi orang kaya, tapi pikir tanggung jawab di hari kemudian, bahwa harta kekayaan pasti akan dipertanyakan satu demi satu di hadapan Allah. Jamaah? Oh, jamaah. Maka saya sering ingatkan, yang miskin bersabarlah, yang kaya bersyukurlah. Betul? Bersabarnya apa orang miskin? Ya, teako kunraringi, ya, itu kasih hasil. Bersyukurnya orang kaya bagaimana? Banyaklah berbagi atas keberhasilan dan kesuksesan. Itu. Bersyukur jadi orang kaya, bersabar jadi